Oi. Hoi. I love you. Nabakho, hamjaoya na? I love you thiba de laibi. Thikhabo hamjaoma khe mathang hi dengba dubi. Mosol hamjaoma phunuba bangkha. Ang sere khe lon phuma khodu. Ang ning jang baosi screen jahi dongphala nangmu. Ani hamjaoma rigain slaibalai slai riyamu. Ani maya mobile recharge lai jamriyamu. Charger giri he mobile use khlaiphiya, ning giri he ang dongphiyamu. Okay, sorry, bye. Nabani sorry kho? Ning khe I love you thibani. That gibir, I love you too. Naila de, ang ning khe sining khamai siba. Ning ning ani sagang thaoni hamjaoma. Ning ning ani yahon thaoni hamjaoma. Ningbo malailai, mosol hamjaoma phunuhi, jaraori hi thanglakha de. Ang dongba ringya mase. Ning jang ning habisao dongdusi. Dangma, jima, daoma, gaima, baohi. Thaomi nulakha ang de. I love you too a lot.